Shvngbe svng pà mvrá Kristu bø̀ng taq shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng maq yvlvbán nø kàngpè Yesuó shagóng nvng shvwi bóy wa nø tø̄ we lvbán íe. Nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì yv́ng gø vsvng tiq gǿ yv́ng gø shá nvng shvwi nø gvzá vchvk we svng nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Vsvng tiq gǿ yv́ng nø shvwi mvvl kèní nø gønshaq gø mvvl gønshaq dvtut gø mvlúnshì lòng svng nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Kàngpè Yesu nø angó shagóng nvng shvwi svng nøngmaq pvlacè v́m aqlv́m dvpvt cìdong taqkèní ang vdèó shagóng shvwi svng èzíshà we lòng nø nøngmaq gønshaq dvtut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Pvlacè gønshaq dvtut lúnlv́m dvpvt íe. Wa we svng nøngmaq cv̀nshé kàrurì taqkèní shà lúnshìe. Dvni rø dø we gvray dvbù shv̀ngmung taq nø Luka lèga 9 tut 11 cì kèní 17 cì høq íe. Yamukà yv́ng kàngpè Yesuí vsvng 5000 svng cìdong púngá chv̀ng nvng ngà vní go taqkèní shvv́mshaq we lòng svng nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Lv̀mboq rì nø yadv́ngte loq we vsvng luksuk lukrarì svng shvv́mshaq lv́m nø kadø í daq ma wa nø shø̀n we dvtø̀ taq kàngpè Yesuí angmaq vdùng taqkèní lvngà ngí tiq pè yv́ng vl we cìdong pvngà chv̀ng nvng ngà vní go svng lù nø muqlàng tv̀ngkv́ng ngv́ngcì mèpvng shvmá nò nø mòngzø̀ zí nø vsvng luksuk lukra shvngbe svng angí shvv́mshaqò. Weyv́ng kèní ang vchérì gø 12 chv̀ng jv̀ng lónò wa we svng nøngmaq mungkà taqkèní yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Kàgvp angni dvgvp nø shúngshú bv̀nlì taqkèní gvray nvng vsvng rì kadvgá bø̀ tiqrá tiqnøt tiqmvng v̄le kv́mshì we lòng svng shúngshú bv̀nlì taqkèní nóng rà wàò nø nóng lòng svng nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Nv̀mlat lónò we nina rì vsha rì vyv́ng rì svng shá dø nø nóng rà wàò nø gvray kaq nóng ò lòng svng nøngmaq shúngshú pèrì yadø wàò lòng svng nøngmaq shànshér kàrurì taqkèní nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Mvnò pè gvray svng yadø nóng rà wàò lòng nø oqà wa we tvrà gø íe. Vsvngó mvrà rì chutlv́m dvpvt gvrayí mvrà rì shvlutlv́m dvpvt nóng rà rì wàò lòng svng yv́ng nǿnshìe. Vrá nø kàngpè Yesuó ang cǿngcèrì Israelá dvcèrì gvrayí dvkv́m we mungdv̀n svng høqlv́m lolv́m dvpvt tvrà lv́m mò yv́ng angmaq v́m aqlv́m tvrà rì svng gø mana muqrì gvrayí muqlàng taqkèní zíò svng gø nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Yadø angmaq di we tvrà dvhøq yv́ng gø nóng rà rì wàò nø gvray svng nóng ò lòng svng gø nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Nóng rà wàò dvtø̀ taq téwa nø vyv́ng rìó shvwi rì nø mvrà svng chutò shvlutò nóng rà rì íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Gvray kà tae gvray svng shóngshìe. Gvrayó ang cǿngcèrì íe. Gvray nvng tiqnøt tiqmvng v̄le wa we dvchó mø̀ì svng gø dvta nø nóng rà rì í we svng gø nøngmaq yv́ng nǿnshì we tvrà íe. Wervtnø shvwi nvng cing we nóng rà rì nø gv̀nshaq dvtut nvng téwa cingé wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Kàngpè Yesuí yadø vsvng 5000 svng cìdong púngá chv̀ng nvng ngà vní go taqkèní shvv́mshaq we shalv́m mvshǿl pvrá yalòng nø kàngpè Yesu shì we taqkèní cun lóng we dvtø̀ taq angó shagóng nvng shvwi svng vsvng rvgaq vsvng rì kv́mshì we cǿngcèrì luksuk lukrarì dvciq nvng yvl lvpat nvng lvpat yv́ng vl we vsvng rì svng shvv́mshaq lónò we shvv́mshaq lv́m í we nóng rà dvpvt shvv́mshaq lv́m í we shalv́m mvshǿl pvrá lòng gø íe. Yadv́ngte loq we vsvng svng Yesu kàngpè mòngzø̀ zíò nø shvv́mshaqò. Cun lóng we vkàngpè Yesu nø nøngmaq dvpvt v́m aq rà we pvlacè cìdong pvlacè shvwi gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kàgvp angshǿl dvgvp nø kàngpè Yesu ang vdè nø vyv́ngcè íe. Mvrà chut we gv̀nshaq dvtut zílv́m chutcháng pè vyv́ngcè íe. Wa nø ang vdè nóng rà washì nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì vsvngó mvrà rì svng chutò nóng rà kàngpè Yesu nø wulgvng taqkèní wàò wa we svng nøngmaq yv́ng nǿnshìe. Yalòng taqkèní shìe wa we tvrà svng dv́ng lún we nóng rà gv̀nshaq dvtut lúnshì we nóng rà cun lóng we nóng rà íe. Wa nø shø̀nò vrá nø kàngpè Yesuí nóng we angó shvwi nvng sha nø gvray nvng nøngmaq tiqnøt tiqmvng shvwi nvng shagóng taqkèní tiqyá tiqnøt tiqmvng cúnshì we tvrà gø í dø tiqdvsha gvray svng oqà wa we nóng rà we gø íe. Wervtnø kàngpè Yesuó shvwi nvng shagóng nóng rà wa we tvrà nø kàngpè Yesu cun lóng we mvpvng tiqkvt rá høq we dvcø̀ høq we cìdong nvng shvwi kàngpè Yesu shà nvng shvwi svng v́m aq we taq kèní kàngpè Yesu svng nøngmaq dvtan lúnshìlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt íe wa nø 1 Korintu lèga 11 tut 23 ciq kèní 26 ciq yv̀ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wedvt nø kv́mshì we cǿngcè rì tùng taq dvgvlì shvngø̀mré rì nø yadø mishá wa we nóng rà wa we rvtø̀ taq shùngshú pè rì nóng rà wa taq kèní Kàngpè Yesuó shvwi nvng cìdong íe wa we svng nøngmaq kv́mshì nø v́m aq we tvrà v̄le. Wervtnø Yohan lèga 6 tut yv̀ng gø Kàngpè Yesuí ngà shvwi nø aqlv́m mvdø̀ng íe. Cìdong yalòng nø ngà vsha íe. Ya we ngà vsha ke we rì nø gv̀nshaq dvtut lúnshìe wa nø Kàngpè Yesuí Yohan lèga 6 tut yv̀ng shø̀nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ngàó vsha ke we rì, ngàó shvwi aq we rì nø gv̀nshaq dvtut lúnshìe. Lv̀ngdø̀m taq gø cun lúnglv́m, angmaq kaq cun lúnglv́m íe wa nø Kàngpè Yesuí yadø shø̀nò. Wervtnø ya cìdong nvng shvwi nø jø̀ngjǿng nøngmaq ó dvpvt nø Kàngpè Yesuó angó vsha angó shvwi jø̀ngjǿng íe. Dvciq lvpat cǿmshìlv́m dvpvt cun lúnglv́m dvpvt Kàngpè Yesu Kàngpè Gvray nvng tiqnøt tiqmvng cǿmshìlv́m dvpvt nøngmaq dvpvt vpǿ tvng we pvlacè v́m aq we cìdong nvng shvwi íe wa nø gø shø̀nò. Vrá nø yadø núng rà wa nø cìdong nvng shvwi rì v́m aq we taq kèní muqlàng móngdàn v́m aq bóy svng gø dvtv́nshì we lòng íe. Kàngpè Yesuí shv̀ng 5000 svng shv́mshaq we lòng nø muqlàng móngdàn v́m aq we bóy nø shóngnøt mvréshà nøt v́m aq bóy íe. Dvbù we v́m aq bóy íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Kàngpè Yesuí ang vdè nø cìdong íe wa nø angó vsha nvng shvwi èzíshà lòng nø Gvrayó té tvng we shóngnøt svng nøngmaq svng èzíshà we lòng gø íe. Wervtnø ya cìdong nvng shvwi yv̀ng shvwi nø Kàngpè Yesu ang jø̀ngjǿng íe wa we svng nøngmaq kv́mshì we tvrà íe. Pàwelv́m wani ngà vsha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà vsha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegø nø ngà vdùng taq v́ldø̀ng v́ldv̀ng wa nø ngà gø ang vdùng taq v̄le wa nø Yohan lèga 6 tut 55 ciq kèní 56 ciq yv̀ng gø yadø shø̀nò. Ngà vsha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nìnø dvciq lvpat gv̀nshà v̄le. Vrá dvciq lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunv́m íe wa nø Yohan lèga 6 tut 54 ciq yv̀ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pè mènvm shvngma yadø í we Gvray Kàngpè Yesu ang vdèí nøngmaq svng èzíshà we angó góng í we cìdong nvng sha nvng shvwi nø Israel dvcèrì Gvrayí dvkv́m we móngdàn svng høqlv́m dvpvt mana mukzí nø v́m aq we dø mv-í nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì yarvgaq taq kèní Gvray móngdàn svng høqlv́m dvpvt dvciq lvpat cun lúng we dvciq lvpat Kàngpè Yesu ang vdèí zíshà we pvlacè v́m aqlv́m cìdong nvng shvwi lòng íe wa nø yadø cv̄nshé kàrú taq kèní nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø ya shvwi nvng cìdong yv́ng nø Kàngpè Yesu ang vdè jø̀ngjǿng v̄le. Yadø í we cv̄nshé we shvwi nvng cìdong vsha svng v́m aq we lòng nø Vkàngpè Yesu ang vdè svng v́m aqshì we lòng íe. Kàngpè Yesu nvng shvwi nvng vsha taq kèní tiqnøt tiqmv̀ng nøngmaq tiqgóng tiqsha dø cúnshì we lòng gø íe. Mvrà wa we tvng shvlut we dvbán we lòng gø íe. Yalòng nø Vkàngpè Yesuó dvciq shóngshì we gǿnpà mvréshà we gǿnpà ang nvng tiq rá cun lónglv́m dvpvt Gvrayí muqlàng taq kèní zíshà we ang vdèó cìdong nvng shagóng íe. Wervtnø ya shì cìdong nvng shagóng svng v́m aq we lòng nø Kàngpè ang vdè svng v́m aq we, we cìdong nvng shvwi svng noq we lòng nø Vkàngpè Yesu ang vdè svng noq we lòng gø íe. Wa nø nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe svng oqà.